So hello guys, apíng Singrang Bang YouTube channel sopé kumríksudung, kumríksudung siloké anu video sopé. So guys, nolu tapíng kindungéi pa je ngoluk do:lung tani: koki mili gela ngo Mising film ako aida gaimanggomsin modungku émnam, orthat Opandoi ké Turying part 2. Kintu guys, juntu ngoluk mola dunam Opandoi ké Turying part 2 dé silo bottapagné jamelangko porikang. Juntu jamelar karone jitu ngasod dokki silo ngoluk film dém majorlokké bondo kopanampé pori dungkung. So guys, silok sé video sém skip mapé murro:ko murro:pé ka:potok aru oko ngasod dokki ngoluk film sé bondo kopanampé porikaji apíng tatpotéi. Silokké prai 3 mah agot dobong, orthat 30 June longo do ngolu sé film sok udduroni agerko gerka, ngolu film sok shooting ko bongom na. Aru udduroni ager do, aru udduroni longo do ngoluk sé film sok actor, actress, logote keijonman artist é kumsuka aru ngolu kangkanopé Ru:né Pí:ném kumka, jate sé film sé complete dopé lagidak émna. Aru guys, ngolu 100% ko bissas norungai je sé film so ngolu kapé kapé iragom ngasum ko ngasor aragom mopon ruyé émna. Mane ngolu mé:sutungai je agot do jeniba duta film ko ngolu molentak, orthat Kapé Turyén aru Opandoi ké Turying part 1. Sé Opandoi ké Turying part 2 sé nokoren. Sémsin ngolu kangkanopé mobile kokki edit gela, mobile kokki tong gela, ngoluk do:lung tani: kumsu gela. Kom budget ot ngoluk do:lung tani: ka:pai dopé émna ngolu. Aga siném kunggu surang gela film dém ngolu start takong. Orthat guys, 30 June longo do ngolu udduroni agerém gerka logote ngolu 4 July dokké shooting start ka. Oko hubidhe sin kamangai mé:pémang ngínígdana ngolu shooting agerém kangkanopé gerbom gíka. Lékom do:nyi ka:dagai, lékom pédongé odagai, lékom dumuangé sarsardagai, lékom barikangé sa:dagai. Édémpé kostor bhitorot ngolu sé film sém kangkanopé step by step, step by step ngolu agbari bomla gíka. O sé kosin sé artist kosin ngoluké jimanbor artist asile, artist kílé kunu durbol nasile, je bulu support e disile, ngoluk do:lu raije logote artist kílé enekua mane interested je film sé complete hobo lage, aru do:lu raije ngolu lomdanna léngkan gurkubab lage. Kintu guys, odokkudpé ahala agbarinam film dé silo bottapagné ngasodko a:ngka. Ngasod dé okkosinma, ngasod dé sémmopé. Je ngoluk film sok juntu kaleng malik surana goganam. Mane lupé lumílo actress heroine. Bím guys, prothom side do bí aipé mé:pémang ngínígdané ngoluk film sok proti bí akorhito asil je iling palidagai. Kintu majot dokké kapéi kangkusun ko:né sé ngo ige:mabong émna bhabtu ahile. Orthat tar pholote ngoluk film sé silo durbol hobologiya hol. Ekbar nohoi, dubar nohoi, tinibar nohoi, odokkudduk barambare goktokung je sé film sém kapéi kapéi idaggom no, sokkuruk korosla modubong, jene tene complete tékui émna. Kintu guys, ko:né do etai uttor diise je ngo gímang émta gímang. To guys, ki kom aru, odokkudduk kostola momo gela. Silo majolok mépagla gíkumílo, no bango sé kuding main. Sé ngoluk film sém, orthat Opandoi ké Turying part 2 sém, apan Lokkhi puja so ipé émna ngolu banner opsin bottapagpé, ebar kesém tilen tungabé. Mane ngolukké poisa luksanémdé gatsum kup luksan rungkabong. Aitu ngoluk kua nai. Logote ngolukké homoi luksan hol, energy luksan hol, aru logote tamnéng lala nam poster dém ngolu kangkano pirsum pirumsu gelsu langkupanam pori dungkung. Odok guys, ijjat do kolan. Ngoluk do:lu raije lusunam. Ngoluk apan Lokkhi pujat iyé émna lusunam, silok ijjat do kolan. Saok. No bang o dug dugin mangkang kutoka, aru kudduk ahang gela, kom budgetor holeu, mobile kui shooting nagomsin tu eta film kai. So film dém respect kama silo ngolum, akhang bangilek dung, ngoluk malena man dém silo, attung aru modung. Émdaggom guys, ludang malang, कोशिश करने वालों का कभी हार नहीं होता। Jikim nohoi ikim. Supak guys, ko:néré ngolum tu mépaggel gíkaikobong je film sém attung aru moge kula. Supak iphaleu nohoi, iphaleu nohoi. Film sém ngolu mépakkupé kapé. Oro kuddu ngolu 3 mah homoi dhori, iyat homoi ngolu disu. Film sé eta filmor karone. Sé film sém ngolu majolokké mépagikun kapé. Aru film sém supak ngolu agborai légípé kapé. Actress dé kamang. Émdaggomsin guys, ngolu jimanbor artist ase ngolu rusu pasu takung je ko:né ako mépagla gídaggom actress mépagla gídaggom ngolu actress ako la:tin yékung. Aru édém ngolu supak magotila dungkung. Je kapé kapé iragom sé film sé complete rupayé émna. Bí gímang ko:néng sé ngoluk do:lu sé dei ko:néng dung. Ijora gijomang kangkar bujai porai gela ngolu kangkar bimoyé, aru kangkar ngolu notunpé album ako somoyékung. Aru guys, agotké script sém ngolu ajjako attin kupé émna planning ako mola dungkung. Karon orok kudduko script dém ngolu lenggela, mane shooting nam nangkopomabong émna mé:sudak. Édém pékalok agotké script dém ngolu ajjako jiman paru jiman short pung adungkung, jate ngoluk shooting sé lomdanna agbari dopé émna. Ngoluk baro inu poinu shooting artist kílílokké shooting kílém dakmon, kintu supak ko:néré addukul enka jet ko:néré lena mapari ngolu kangkanopé diliram dikpayékung, aru notun ko:né langanggel ngolu reshoot koribole arombo koribo lagibo. So guys, nolum apíngém kumdanna ludung je apíng support toka, apíng ahirbadko bitoka, karon noluk support aru ahirbador obihone ngolu agbari juatu kunu upaidi hombhob nohoi. Ngolu film ako modung sé film sém kangkanopé complete hobo lage émna nolu apíng kumnik bitoka Ru:né Pí:né kolopé logote support titoka. Nolu support korimílo nissoi ngolu sé film sém ngolu agotké film kílínampé ngolu lomdanna complete koriyékung, aru noluk kerala ngolu lomdanna babanggor biyékung. Pise guys, nolu sé majolok mépagla gíkuné ko:né sok bíkké kokkom nolu comment box comment kori jonai toka. Aru ka silok video sé:ko ngabboi, sémpé ngo moi paro paro vlog video bomabila gíyékung, na jikunu information video bomabila gíyékung. Aru ka guys, film sém mongab gíyela nolukkolopé ngo boring type or nokoi, olop entertainment type ore, olop funny type or ngo vlog video bomang gorbila gíyékung. Dogalok sé channel sém sagai subscribe mamílo subscribe léktoka, logote roik duné bell icon émsin dobaila métoka. So silok sé:ko ngabboi, next video raku, rígsulangkupé.